Pali ngai, pali ngai, pali ngai, pali ngai, pali ngai. Usurbayala, pali ngai. Na, ai ba na gusti. Una ya ke dunia. Ya na minta ya kunia. Pali ngai dunia. Pali ta ke dunia. Usurbayala ke. Na doge bi. Pega wanga, pega makena. Pega mucho ki makena. Pega idu makena. Uh, pega jaya. Pega wanga, pega makena. Pale, pale, pale. Una ya, una ya. Ana binito vecino. Binito vecino. Pega wini. Y Cuidado de caer eso. Ya la vida. Qué locura. Oye, va, gente, por favor, me van a dejar caer. Yo sí puedo grabar porque soy la hermana. Oye, qué locura. Y no me hacen caso, qué locura. Ay, no. Qué niños más ignorantes. En serio. Una ya, una ya. Ana binito vecino ga. Ani kai dule ga. De la weni dule ga. Ani u mola ga. Ani wini ga. U surban ne ga se ga. Toge no de ke. Dios mío, qué locura. Estos niños, no, hombre, qué va. ¿Qué pasó, Condelisa, usted? ¿Está contenta? Cantando nada. Clara, Clara. Komedan kami na ibu ni kaina. Clara. Clara, ina ni kaina. Ana lo bo ni kaina. Clara, marga. ¿Está contenta? Ey, niña, no te apoyes ahí, por favor. Se va a caer eso. Condelisa, está guapa. Está guapa, está guapa. Condelisa, está guapa. Está contenta. Yo no puedo entrar. Ella está contenta. Para grabar, ¿no? ¿Puedo entrar? ¡Ay! ¡Ay! ¡Apúrese! Acá ven, papá, acá falta, acá ven, una mujer. Luciano, Luciano, ve si de comer con hombre pesa. Toma, toma. Daniki, bai daniki. Daniki, Condelisa. Condelisa, cierra sae. Cierra sae, Condelisa. Guapo, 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 guapo. Condelisa, guapo, guapo. Na, Clara, di sikir mai na su. Puna ko sikir mai ke jate, sikir mai ke jate. Nuka nuen mai. Clarita no puede escapar. Iya. Alma, Alma, Alma. Tú estás contenta, ¿no? Ni que sean para mí, no. ¿Está contigo tu Alma? Alma está contigo. Patricia. Wajina pena. Kasi kantina, yo soy mo na. Ay, la, voy a caer. ¿Cómo quieres, ma? Ya, va, ya.